ইগু কত কেজি ওজনর বাঘ আছিল? দুমা উড়বো বাবা আইছিল। ও তাইন গিয়া অইলা এক পিস। দে, দে, একটা লাগাও। ও অইলা এক পিস। ও, বাঘ, মাছর বাঘ। ওজন অইছে 85 কিলো। আজকে দুমা উড়ের ইসলামনগর, বুঝছো নি? মানে আমি আইছি, আইয়াও দেখি তুমার 85 কেজি ওজনর বাঘ মাছ। 85 কেজি ওজনর বাঘ মাছ, বুঝছো না নি? কাটা অই গেছে। আমি দেখাইয়ার আপনাইন্তরে যে ইসলামনগর বাজারো ওলা ওলা মানে আর কি মাছ আছে, মাছ মানে স্বপ্নেও পাওয়ার কথা নায়, ইলা মাছ ইসলামনগর আর বুলিয়া। বুঝছো নি? তে তেজপুর থাকি আনা অইছে আজকে টাইগার ফিশ, মানে বাঘ মাছ। তে ও দেখউকা আপনাইন যে। ও দেখো। এরে, ইগু কত কেজি ওজনর ভাই? 80 কেজি। ইটা ও দেখো বাঘ মাছ, কত বড় বাঘ মাছ কাটিয়া থুয়া অইছে, দেখরায়। ও দেখো। সারা মাংস। ও, সব মাংস ইটা, না? হয়, সারা মাংস। আচ্ছা, বাঘর মানে বড় ইগু কিতা অইতো ইন্টারেস্ট, বাঘর বড় নেই ইগু মানছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। বাঘর তো বড় ইগু, ইন্টারেস্ট কিতা লাগি? আল্লাহ জানে। মানে মাংসর বড় নেই ইন্ডিয়া। হাছাও নি? ও মামু, ওখান তো উল্টাও না, খান খাও। বাবা, ওখান ফালটাই দেও বা, ফালটাই দেও বা। যে বাঘ আছিল বর্তমানে 80 থেকে 85 কিলো আছিল। হাই রে, হাই রে। আপনারা খাইয়া স্বাদ লাগবো কিন্তু। দে, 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 দে মামু, তুলা, ইয়ে করছে, দে। বাইরে উঠে দে। দে, মুখ দেখাই, মুখ, মুখ। মানে তো নতুন করাই দিলা। মুখ দেখাই। ও তো কত বড় বাঘ মাছ, ও দেখরায় নি মাথা তার, কাটিয়া থুয়া হইছে। আর তার লেঙ্গুর মামু খান ও, দেখো। লেঙ্গুর মামু দেখো। শালা লেঙ্গুর। ও দেখো লেঙ্গুর। ইটা মাছর পিস নি, ইটা রুয়া রুয়া একদম। গজারর লাগান। হ্যাঁ? এটা গজারর পিসর লাগান। হাছাও নি? ও, এত এটা পিস দেখলে কারে খাইবার জানে কইবো খাইবা। আচ্ছা, ইগু কুন খান থাকি আইছে ইগু? ইগু আনছি তেজপুরর গাঙ্গো থাকিয়া। তেজপুরর গাঙ্গো থাকি? তেজপুরর গাঙ্গো থাকিয়া। এখন কত করে বেচরে? ও, ইগু এখন ওখান তোরা উল্টে দেখো না, ওখান। হয়, হয়। ইখান মুই একলা কুলাইতো না। বুঝছো নি? হ্যাঁ? বাজেট বড় ওজন না নি, ওটাতে কুলাইতো না। বেটা উল্টা যায়। এই তোরা উল্টে দেখো যাই। এই উল্টাইও না। ও দেখো। ও দেখো, ইগু আর দেখা যার না ভাই, ইগু আর হাতে কুলার না, বুঝছো নি? আইজ আরে ব্যাগ ভরিয়া টেকা লই যাইতাম, দুমা উড়াইয়া। ও, ঠিক আছে। না, না। আচ্ছা, ইগু ভাই। ইতা মাছ ইসলামনগর তো আপনারা পাইলে আনইন মনে হয়, না নি? ইগু আমরা ছাড়া আর কেউ আনে না ইসলামনগর। হাছাও নি? হয়, হয়। ইগু মানে সেল হয় নি, কাস্টমারে নেয় নি? সেল হতো, আধা ঘন্টা বাদে ভাই জানো, দুমা উড়বো কারে। দুমা উড়িয়া দেখবি। আধা ঘন্টা বাদে? আধা ঘন্টা বাদে আর দুনিয়া। এখন কত করি লাগাইছো ভাই? এখন ফাইনাল 750। হাছাও নি? বেশ দাম তো করলে 700 টাকা। এখন তো কাস্টমার তো বেড়া লাগাইছে। আচ্ছা, ও তোরা পেটিও খান তোরা দেখাও না, ওখান, ওখান। ও বেটে, হয়, এটা হয়। হইছে বেট মোটা। দে, দে, দে। ও মাই গড। ও তো কইতাম। আজকে ইগু কত কেজি আছিল ইগু? 85 কেজি। 85 কেজি? 85 কেজি। মাশাআল্লাহ। যাউক, আমরা মানে ইসলামনগর অঞ্চলর মানে সৌভাগ্য যেন 85 কেজির বাঘ মাছ একটা আইজ ও ভাই আনছইন। আনিয়া মানে দিতরা, বুঝছো না নি? ও দেখো। বাঘ মাছ, বাঘ, বাঘ। মাছ ইটা, মাছ, মাছ, ফিশ। ও দেখো। টাইগার ফিশ, টাইগার। এগু খাইতে কত তেলতেলা লাগবো, বুঝাই রাইন। বাহ।